Истинно, што злополучный тот чоловік или народ, о котором єго потомство получаєт свідіния лиш од єго соперников, зложелателей да врагов. В Паннонії жившый и живущый славяно-руский народ покорен соперниками. К сожалінию, меч, огонь, злоба и повсемісно господствующий тогдашній дух времени, стремлящийся не к созиданию, но к разорению, истребили и уничтожили древниє памятники нашей народности. И мы до сих пор получили и получаєм свідіния о предках наших од писателей, не весьма благорасположеных к восточной православной церкви и к славянству. Войны Запада под знаменами самоспасительной віры да римской цивілізації покорили предков наших, жившых по плодоносным равнинам Паннонії. А то потому, што славяно-рускоє племя по природным чувствам на руском языкі прославляло Бога, а што тогда неумісным считалось по понятіям тогдашнього Запада. Я увірен, што природные покровителі нашого народа окажут ся великодушными и сильно подійствуют, штобы воздвигнут был памятник предкам, оставляємый в наслідіє потомству, свідіния о руской жизни. Мы обременили бы совість нашу непростительным преступлениєм, єсли бы потомство наше принуждалось считать достовірною во недостатке другой лиш ту историю, которую составили и составляют для него иноплеменные писатели. Єсли моє желаниє исполнит ся, я буду собирати древниє памятники и перешлю тому лицу, котороє будет заниматься составлениєм нашей истории народной. Бескиде, могило, на русинов гробі, скажи нашим отцам во твоєй утробі, што мы єще жиєм, єсме русинами, но любви, ни згоды не є между нами, бы они, кедь можно, из мертвых повстали, а кедь ніт, бы духов своїх к нам зослали, бо мы їх сынове, омліты и слабы, различных похотей своїх мы сьме рабы, бурей ся, Бескиде, скали ся, пукайте, духов наших отцев дайте же нам, дайте, бы падшую нашу подвиглі побожность, отняту вернули своїм сынам годность. В тисячрочных гробах праотцы русины, почувши, што помощ молят от них сыны, мохом оброснуты, подвиглі камені. Без їх сердець любви палили пламені. Блискало, гриміло, трясли ся Бескиды, лем раз отворили гробы свої діды, и з тых вылетіли голубоньки сивы, а загуркотали: о вы, нещасливі, о вы, нещасливі чада наші милы, где ж вам ся поділи старорускі силы? Кто вас из природной вашей невинности выблекол, позбавил руской народности? Кто же вас позбавил невинного цвіта? Кто вас припровадил во блуд сего світа? Где ж вам тая віра, котру вам Бог зъявил? А кто же вас того вшыткого позбавил?